VBS lukhi asüna? Asüla. Asüla do. Nüsanü VBS lukhi asüna? Asüla. Asüla do. Küde mungla dile? Hangi mungla do? Alala hi gümzang le. Kete müzo jala. Adara de. Adara de. Müyung ba de sangye. Müyung sa ya. Kena che. Harü bon zü da kisa de ke. Isa sa da mungshi wa re lang zü kisa da mula che. Kena, nüke kena. Yela na. Sangke kena. Yela na. Ayi kena zang de. Ayi kena de. Ayi kena de. Ayi kena zang de. Ayi kena zang de. Hey. Ayi kena de. Ani ke shala halim kyang le da. Cha. Chawi na lo he.